Echa Akashvani Itanagar. Mula puchi ji 16 asuli ni etani si Idu Mishmi ahola kiji Darga Lombo. Assam, Kerala, Pondicherry, Tamil Nadu nane West Bengal machi assembly election akhawe ini Election Commission me buni lahoyaga bama me West Bengal machi he anini igawe enala puchi ji 23 ne ji 29 machi ni election akhawe latega bama ho. Assam, Kerala done Puducherry machi igawe enala puchi 9 aidone Tamil Nadu machi he enala puchi ji 23 machi ni assembly election akhawe latega bada ahoga. Amaho aha yola puchi ji 28 machi ni Maharashtra Deputy Chief Minister Ajit Pawar plane chopogama ya sebane seat po khagama Baramati atikochi assembly seat geba laprage. India tika emamache assembly seat iuma bu enala pu embo taga election akhagai boda lahoga ne hatela board eme shola puchi 4 machi ni thuwe latega bada ahoga. Baha Army, Navy done Air Force ma igaru imu alambro gebane Ex-Servicemen Welfare Department machi Director General Resettlement, DGR me job mela akhagauda lahoga. A job mela ma khigane kachi amai mudone kisa organization kachi mama jojiga chiwada lahoga. Union Communication Minister Jyotiraditya Scindia me anaya Post Department machi 24 Speed Post ai pahe bauda lahoga. Mane namaho parcel imuga gitihaga uda lane Communication Ministry geba State Minister Doctor Chandrasekhar Pemmasani me ai puhambe oi bawe 24 Speed Post he ehendo Delhi, Mumbai, Chennai, Kolkata, Bengaluru done Hyderabad mane jone pagauda lahoga. D+1, D+2 lani mane parcel anji gihangai bo ma OTP athupa ho ane anji haiwada laga. Khonsa Battalion machi Assam Rifles me buni Tirap ne Longding District gebane outreach program akha gane Operation Sadbhavana kokoma ne atongo yurgumi imu kho ajitela atongesa apiga bada ahoga. Imu tando giga ba a du mane ajitela atong angesa ga me Assam Rifles me ai hai gebane tando pro ga chida laga da ahoga. Tribal imotika machi tunu paku ewe achu chipua Basar ma khajiga Arunachal Pradesh machi ICAR center me aha echala puchi ji 12 machi ne ji 14 machi ne liba Leparada district Basar atikho ne training ahiga ma APO done self help group machi tahu yako lambro ai done Arunachal SRL machi manga babo lambro me aito abada ahoga. Iran me Strait of Hormuz mache che ambuga bane yota data atika ema prima gas, petrol done diesel choba pa yota data chi atia lambro me ando newa ro aya mache che ma akha gane. Ro chiga ma Argentina ne America machi President Donald Trump me lagada ahoga. America ma he aya chimane gigi me bu tel luji sakha gada ne Trump me la ongada ahoga. Asia data atika ma etani o hulu ni liba andoga ma echa hon liba Iran machi mambra ho so alu imu America ne Israel me mesega bada ahoga ma 200 bushi alumro khepra ogada laga. America machi Los Angeles mane bu 98 lina ba Academy Award akha geba mane Sinners laiga nosha me Best Cinematography done Best Score Award chigam bada ahoga. Avatar: The Fire and Ash laiga nosha me Best Visual Effect Award chigam ba maho. K-Pop Demon Hunters nosha machi Golden ashe me Best Original Song Oscar Award chigam bada ahoga. Mister Nobody Against Putin laiga kato nosha me Best Documentary Feature Film Award, Empty Rooms laiga kato nosha me Best Documentary Short Film Award aidone Norway machi Sentimental Value laiga nosha me Best International Feature Film Award chigam bada ahoga. Etani si Idu Mishmi aho alimao dobae.